El virus sincitial respiratorio, VSR, es una de las principales causas de bronquiolitis y neumonía en los recién nacidos. Durante el embarazo, existe una forma segura de brindarle protección a tu bebé desde antes de su llegada al mundo. Si te encuentras entre la semana 28 y 36 de gestación, acude a tu IPS y recibe la vacuna contra el VSR. Es gratuita y ayuda a que tu bebé nazca con defensas más fuertes. EPSI Anas Wayuu, juntos gestionamos salud. Vigilado Supersalud. Tü makuuna sincitial respiratorio münakat maa'ulu yaa VSR, wane jeket makuuna. Süpülajatü aa'inmajaa naa'in nüsoso chi jo'uukai süle'eru'ujee tü niikat süpüla anainjachin nia nujuittapa. Namüin wane jümaa ipuonnuuin e'itaana tü makuunakat anain süpüla aa'inmajüin jo'uukai otta aa'inmajüin niakai süpüla sulu'upünaa nujuittajachin sulu'umüin mmapa'aka maa'ulu yaa. Tü jaa'inrajatü su'unnaa tü semaanakat 28 otta 36, wane jümaa ipuoluin shia. Jürütka'apa sulu'umüin tü IPS pejekat jünain süpüla e'itaanüin tü makuuna VSR münakat, maliapalasat. Akaaliijasü chi jo'uukai nujuittapa otta saa'inmajüin nia suulia watta saalii kasa anteetkat nünain sulu'u nüsoso. Tü EPSIka Anas Wayuu, achajaajiraasü sukuaippa süpüla anaa. Anajüna aa'uchii waya sütüma tü anajünnüükat saa'u anaa.